Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi amarana bil istiqamah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Phon-phon, saban-saban geuneupeuék pujoe syukoe keupada Allah, kareuna bak uroe nyang beubahgia nyoe, Allah Subhanahu wa Taala mantong geubri sihat badan sihat pikeran keupada geutanyoe mandum, seuhingga jeuet tabeukumpol bak hotel nyoe guna taadakan acara rapat koordinasi peumeunangan Partai Aceh deungon banmandum jajaran nyang na di wilayah Batée Iliek. Nyang ulôn peumulia banmandum jajaran Teuntra Aceh Merdeka nyang mantong seutia keu nanggroe, keu bansa dan keu agama. Hidup Partai Aceh! Alhamdulillah, nyoe beutateupeue lé geutanyoe mandum bahwa geutanyoe Aceh mantong tamuprang. Meunyoe uroe jéh watée masa konflik, wilayah Batée Iliek lam masa prang, langsong prang, ithée lé donya. Maka bak kali nyoe, keutika meuakhé daripada prang beudé, meualéh keupada prang politik, nyoe pih harôh tapeuthée bak donya bahwa geutanyoe di Batée Iliek GAM mantong kompak dan mantong siap untuk tapeubeubaih bansa teuh untuk meunuju keumeurdekaan Aceh. Hidup Partai Aceh! Maka lam peukara nyoe, prang nyang raya na dikeue mata, yaitu bak tanggal 14 buleuen 2, 2024. Pakon tapeugah prang nyang raya? Kareuna meualéh daripada prang beudé deungon pada prang politik, deungon lahé MoU, maka geutanyoe jibi saboh alat untuk tacok keumeunangan Aceh, yaitu Partai Aceh. Kadang-kadang ureuëng droen roh tanyong-tanyong, roh neuseumiké atau itanyong di masyarakat, peue keuh ngon partai jeuet tacok merdeka? Lôn jaweueb uroe nyoe, jeuet! Ngon partai jeuet tacok merdeka. Contoh, Kosovo, Kaledonia, awaknyan damé Kosovo saban lagée damé Aceh, yaitu nyang peudamé Martti Ahtisaari cit. Maka, watée pemilu nyang pertama di nanggroe Kosovo, nanggroe Kosovo cuma lahé saboh partai, yaitu Partai Kosovo, sehingga watée pemilihan nyang pertama, awaknyan jiteumé keumeunangan 87 persen. Sehingga watée sidang parlemen yang pertama, langsung dinyatakan Kosovo merdeka, diundang perwakilan PBB, diundang perwakilan Uni Eropa, berkas disiapkan dalam sidang paripurna Kosovo dinyatakan Kosovo merdeka, merdeka Kosovo. Uroe nyoe Aceh, geutanyoe watée pemilu nyang pertama bak thon 2009, nyoe galom na keumeunangan untuk geutanyoe Partai Aceh 50 persen plus 1. Sehingga galom asé tapeubeubaih bansa teuh, galom tapeujeuet tapeujak buet seucara politik untuk tacok keumeurdekaan nanggroe Aceh. Maka, uroe nyoe keuseumpatan geutanyoe na dikeue mata, maka neupeugah mandum bak rakan-rakan, bak syedara-syedara teuh, bak masyarakat untuk neucok keumeunangan Partai Aceh, beumeureumpok keumeunangan geutanyoe untuk Partai Aceh 50 persen plus 1, sehingga rakan-rakan tanyoe di DPRA meusaboh su untuk geupeubeubaih bansa, untuk geupeuseuleusoe MoU dan UUPA. Hidup Partai Aceh! Dan lôn teupeue, ban-ban nyoe gob diputa filem, kiban cara Partai Aceh beuancô, kiban cara Partai Aceh bék meunang, kiban cara geutanyoe bék meumaruah dan bék meurtabat, sehingga diputa filem gob lam masyarakat uroe nyoe bahwa ipeugah, nyan peue awak PA, awak GAM. Ka 18 thon ka mantong peugah MoU, mantong peugah UUPA. Nyoe beuneuteupeu bahwa nyoe ipeugét propaganda gob, ngak bék lé na soe jikét peukara MoU, ngak bék lé na soe jikét peukara UUPA, ngak saban Aceh ngon daerah-daerah laén nyang na di Indonesia. Ngak saban Aceh ngon daerah-daerah laén ngak bék na maruah. Boh bék ilée nyoe lôn tanyong bak droen. Uroe nyoe bék ilée tapeugah peukara peugét nanggroe. Bék ilée tapeugah peukara peuseuleusoe MoU. Bék ilée tapeugah peukara peuseuleusoe UUPA. Meutapeugét rumoh droe teuh, adak meukeue 18 thon, adak meukeue 20 thon, meunyoe galom tapeuseuleusoe keu, teutap tapeugét keu nyoe? Tapeugét meuseujid, tapeugét dayah, tapeugét meulasah, galom seuleusoe sabe-sabe tapeugét cit. Meunan cit peukara MoU, kareuna galom seuleusoe, maka jih tatuntut bak Jakarta, maka jih tapeugah, maka jih talakée untuk dipeuseuleusoe. Meunyoe ka seuleusoe, ka tapeugah peulaén. Hidup Partai Aceh! Merdeka! Maka lam peukara nyoe, alhamdulillah, tameulakée bak Allah subhanahu wa taala, lôn yakin, deungon keukompakan geutanyoe mandum di wilayah Batée Iliek, deungon keukompakan ureuëng-ureuëng droeneuh, keureuja kreueh ureuëng droeneuh, untuk neuseumike keu bansa, untuk neuseumike keu agama, untuk tapeubeubeueh nanggroe, lôn yakin akan meureumpok keumeunangan leubeh daripada 50 persen di wilayah Batée Iliek. Hidup Partai Aceh! Maka lam peukara nyoe, neukalon mantong kiban daerah gob. Ban-ban nyoe keujadian di Rempang, di Batam, awaknyan hana MoU, hana meumaruah, hana meumartabat, sehingga awaknyan gara-gara tujuan ineuk peugét pabrik kaca teubeusa di Asia, di Rempang, awaknyan dilet dari rumoh droe, dipoh, ditimbak, suah éh ateueh-ateueh aspal untuk peutheun gampông nyang na kuburan indatu hinan, rumoh hôi, nyan ban awaknyan watée hana meumaruah, hana martabat. Uroe nyoe geutanyoe Aceh, geutanyoe Aceh uroe nyoe icuba ineuk ganggu cit beurasa. PT MM, ineuk peugét, ineuk gusur keubon-keubon kupi, keubon-keubon gampông-gampông Gayo di Takengon. Teutapi kareuna Aceh mantong beumaruah, mantong beumartabat, mantong na GAM, mantong na DPRA dan DPRK dari Partai Aceh, sehingga buet nyan han keumah dilakukan. Nyoe beuneuteupeu, itanyoe teungoh tamuprang politik. Leumeh Partai Aceh, maka leumeh nilai tawar tanyoe ngon Jakarta. Niet kursi daripada Partai Aceh, maka leumeh nilai tawar geutanyoe deungon Jakarta. Bang Darwis nyang pat, Mualem, Abu Rajak, Wali, lôn, watée kamoe meujak u Jakarta watée ihôi pimpinan GAM, neuk peuseuleusoe peukara nyan, Bang Darwis suah geulakée trom sipak meja-meja untuk peuseuleusoe, geulakée untuk seuleusoe peukara MoU. Tapi kareuna tanyoe leumeh nilai tawar rot parlemen, rot partai politik geutanyoe hana meunang lom 50 persen plus satu, sehingga nyoe mantong meujak buet. Lam peukara nyoe neukalon mantong. Pakiban hi geutanyoe uroe nyoe? Watée ban-ban gob duek Pj gubunur, Pj bupati, dan wali kota ban sigom Aceh. Nyoe sigala macam meutheun, baik bak bansa dan bak rakyat, jiôh perbedaan antara tanyoe mat kuasa ngon gob mat kuasa. Nyoe iputa lom ipeugah, barô 5 thon na keukuasaan geujok bak Partai Aceh lé masyarakat Aceh. Barô 5 thon geuduek gubunur, Mualem ngon dokto watée nyan. Nyang laén cit gob duek. Meunyoe watée geutanyoe duek dumpeue laju, dayah göt, meuseujid göt, meulasah göt, jalan göt, rumoh duafa dum teudong, laén-laén göt. Tapi macam ikheun, watée gob duek, hana göt sapeue pih, seungab di buleuen panyöt. Nyoe makna peue? Meumakna provokator teungoh iputa hai nanggroe Aceh untuk dipanco geutanyoe Aceh, untuk dipeutalo Partai Aceh. Maka geutanyoe GAM, baik di nanggroe Aceh dan di wilayah Batée Iliek, wajéb tameudong dan talawan keuzaliman nyan untuk tapeubeubeueh bansa Aceh. Hidup Partai Aceh! Nyoe keuh nyoe nyang beugét that neupaham, beugét that neuingat, neupeugah bak bansa bandum, neupeugah bak syedara bandum, bahwa Partai Aceh han saban deungon partai-partai nyang laén. Pakon han saban? Karena Partai Aceh merupakan seunambong daripada peujuangan. Ibarat jih, Partai Aceh nyan merupakan ma beudé. DPRK, DPRA, bupati, wali kota nyang dari Partai Aceh merupakan aneuk beudé nyang peureulée tapok, tatimbak Jakarta untuk tapeubeubeueh bansa rot jalur politik. Uroe nyoe lôn lakée izin bak pimpinan untuk lôn majo sibagai anggota DPD. Nyoe pakon lôn majo rot DPD, kareuna nyang phon hana meukait ngon partai politik. Tujuan lôn adalah untuk lôn neuk meusu sideh Jakarta untuk keupeuntengan Aceh, untuk tapeujuang masalah MoU dan UUPA. Meunyoe tamajo rot partai politik, nyoe watée tameusu kreueh-kreueh teuntang masalah Aceh, di-PAW teuh. Ijok ju teguran satu, teguran dua, teguran tiga, nyan di-PAW laju. Meunan cit, untuk geutanyoe Partai Aceh nyoe han saban ngon partai nyang laén. Nyoe Geuchik Khalili ka lheueh na peungalaman bak DPRA. Gua, Bang, ka lheueh na peungalaman bak DPRA. Lôn ka lheueh lôn duek 5 thôn bak DPR Aceh. Jadi, watèe tamupakat ngon dewan nyan, ngon dewan seuluruh partai Aceh untuk tapeuseuleusoe keuwenangan Aceh, maruwah Aceh, awaknyan hana itém ngon geutanyoe. Sabab awaknyan suwah itelepon bos Jakarta ilèe. Bos, peue na, kiban? Nyoe ureuëng-ureuëng dewan dari Partai Aceh ka geupakat duek untuk peuseuleusoe keuwenangan masalah MoU dan UUPA. Oh, hanjeuet nyan. Nyan meurugokan nasional. Hanjeuet tamong, hanjeuet ikôt paripurna nyan. Apabila awak kah ka ikôt, maka ku-PAW keuh. Ureuëng Aceh cit awaknyan, tapi kareuna bos Jakarta, risiko adalah PAW, maka han leupah jiikôt untuk keupeuntingan Aceh. Maka neupeumeunang, beusaboh kheun, saboh pakat. Untuk DPRK, siap neupeumeunang Partai Aceh? Untuk DPRA, siap neupeumeunang Partai Aceh? Untuk DPD, siap neupeumeunang Azhari Cagee? Alhamdulillah. Tameulakèe bak Allah subhanahu wa taala, lôn yakin, deungon keureuja kreueh geutanyoe, keureuja kompak di geutanyoe, di wilayah Batèe Iliek nyoe akan meureumpok limong boh kursi untuk DPRA. Hidup Partai Aceh! Lam peukara nyoe, maka saban-saban geutanyoe taseumiké untuk tapeutroh bansa, kareuna wilayah Batèe Iliek adalah wilayah nyang jithèe watèe masa prang dan harôh tapeuthèe bak masa damé nyoe untuk tareubôt daripada keumeunangan Partai Aceh. Hidup Partai Aceh! Merdeka! Jaroe u ateueh mandum, lôn neuk kalon bahwa geutanyoe kompak, GAM di Batèe Iliek mantong meusaboh, mantong meuseutia keu bansa, keu nanggroe dan keu agama. Lôn tanyong bak ureuëng droeneuh mandum, neujaweueb, dan tameulakèe bak Allah subhanahu wa taala, geutanyoe Partai Aceh akan meunang ban sigom Aceh. Siap neupeumeunang DPRK dari Partai Aceh? Siap neupeumeunang DPRA dari Partai Aceh? Siap neupeumeunang Azhari Cagee untuk DPD u Jakarta? Alhamdulillah. Peue nyang neujaweueb lé ureuëng droeneuh bunoe meurupakan janji droeneuh deungon Allah. Ka geutuléh lé malaikat. Mudah-mudahan keureuja ureuëng droeneuh bèk na pamflet. Saboh paket keureuja untuk DPRK Partai Aceh, untuk DPRA Partai Aceh, dan untuk DPD lôn. Kareuna tujuan lôn adalah seubagoe jubir GAM nyang lôn maju u Jakarta, lagèe ka lheueh lôn meubuet bak DPR Aceh bahwa tujuan adalah untuk tapeubibeueh bansa, maka nyan nyang akan lôn lakukan. Lôn, lôn tamong GAM kon kareuna iba geunteun. Lôn, lôn tamong GAM kareuna lôn meusumpah ateueh Quran. Lôn latihan, lôn muprang, dan lam ulèe lôn sampoe tingkat uroe nyoe mantong ideologi Aceh Merdeka. Lam até lôn sampoe uroe nyoe mantong ideologi Aceh Merdeka dan mantong lôn peubuet buet Aceh Merdeka. Maka bagi lôn hana lom wajéb bôh kifarat sumpah, kareuna mantong lôn keureuja untuk lôn peubibeueh bansa Aceh untuk tujuan daripada merdeka dan peujuangan Aceh. Hidup Partai Aceh! Nyan ureuëng droe neubeudoh tanyong watèe ipeugah lé gob, nyan watèe pakon hana neubôh kifarat sumpah? Kareuna mantong tamuprang ngon Jakarta dan jalur politik, tujuan tanyoe adalah tujuan untuk meudèelat nanggroe Aceh. Tameulakèe bak Allah subhanahu wa taala deungon keumeunangan politik nyang akan taraih bak tanggal 14 2024, Partai Aceh nyoe beumeunang ban sigom Aceh. Tameulakèe bak Allah subhanahu wa taala. Amin. 'Oh noe mantong mungkén nyang jeuet lôntuan sampaikan, bèk panyang that kareuna eunteuk na Bang Darwis lom. Maka tameulakèe bak Allah subhanahu wa taala, nyoe pat na Teungku Lah nyoe, gurèe lôn cit, keutua MUNA, meunyoe uroe jéh watèe lôn ék DPRK, DPRA, sabé-sabé geutrôn keudéh untuk geupeugah. Maka lam peukara nyoe, tameulakèe bak Allah Taala, Allah beugeurida peujuangan geutanyoe, beugeupeutrôh hajat geutanyoe, dan beugeupeubibeueh bansa Aceh untuk taraih daripada keumeunangan Partai Aceh dan peujuangan geutanyoe. Hidup Partai Aceh! Merdeka! 'Oh noe mantong nyang jeuet lôntuan sampaikan, nyang beutôi dari Allah, nyang salah dari lôn, lôn lakèe meu'ah bak nyang kureueng, lôn paké deungon wabillahi taufiq hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.